Hai nahalan. Tini yelakpa numan jingne video linge shonnang. Numan jingne hipak phei me Kahwang te yoppe tannang. Üne numan moilan mei ngohnang she monghümnang. Tini yelakpa Kahwang pungao jaiyange numan-e moiman taowe Kahwange mongpu ngohlak she monghümnang. Tüokhei tini tao teman phei ilak pungao-a Saul monglüppu. Yo. Hatüowa Lampulan üpong 9, Acts chapter 9. Yo, Lampulan üpong 9 üling 1 mepu 20 mepu tao teman phei pungao ilak. Tüokhei Kahwang ngao jai she me tao Kahwang te yop kenang yo. Wangtang Kahwang, nange phapu hipak mei jingne minyong phanang, sha teman-e nang ngao jaiye, nang ngao i tainang, nange teman te nang ngao mongtonglak jingne jampha. Jesu min me yoppoi, telan üsheipa nang mongoi yao. Amen. Okay. Hatüo pungao me Saul she minpu kahta monglüppu. Yo. I yong yemeipu ngohpu kahta hüyangpoi Jesu kaiye i jeilei tampu, Jesu shüpshe kaiye i kahta ümei ne menge tampu pungao ilak. Yo. Tüokhei Saul. Hatüowa Saul ngohnang. Yo. Ite Saul she minpu min ngohyangki. Hüyange hatüo kahta iya Jews lan. Yo. Hatüolan mengpu wanglam me woipa kahta ja ne ngohyangki. Iya yong hatüo Mosa ngaokeng. No, hatüo lili lo yong shingpu kahta. Hüke ngohyangki. Hüyangpoi, iyang i me yewangpa ngi shi jing kema. I me yewangpa ngi shi jing kema iya Jesu Khrista teman nyinyipa. No, teman Jesu Khrista teman Kahwang she i üting yelak. Tüo jingne iye yonge Christian lante, Jesu te ütinglakpu lante, Jesu te khümpu lante, Jesu te mengpu lante, yong i wepan te ngohyangki. Yo, iye wepan te ngohyangki. Hüyange iye Jerusalem mepu, mapu Christian lan, Jesu te khümpu lante iye yong iman pho tamyange kapnok me ang, no, jail me han iman-a. Jesu te wanglam, Jesu te khümpa, Jesu ja, iye hatüo, Jesu she üting yelakpu jingne, Jesu ütingpa Kahwang she yeshingpu jingne, iye hatüo toimeng leng ngohyangki. Hüyange i jayangki, Jesu te khümpu lante Jerusalem shangmei jiyangpoi Damascus nyoi me ngohnang peyang she i jayangki. Tüokhei i hatüo Damascus she minpu nyoi jing te tailak jingne i tam. Yo, i tam taiyange, hüyangpoi i sha yetai okpu jingne iye ngengpa, no, Jerusalem me ngohpu ngengpa ütahpa, üyongpalan mepu iye permission yahyangki. Iye yuyangki hatüo ngengpalan te. Ngengpalan, tao Damascus me ngohpu Christian lan ngohnang, tüokhei tao iman pho pei kenang. Iman teman wanglam te yemeng, Jews wanglam te yemengpa, hatüo Christian ne mengnangki. Tüokhei tao iman pho pei kenang. Nang üte lai nyan pha. No, nang jing permission yahkei, she i hatüo yahyange, i shaaji hatüo lai yahyangki. Hatüo permission, no, high priest, hatüo ngengpa ütahpa mepu permission yahyange shaaji i Damascus tailak jingne i tem taiyangki. Yo, hatüo Saul. Hüyange iman-e shaaji Damascus tailak jingne i sha i jengpu i phei woipu kahtalan ngi-a. Hatüolan-o yah taiyangki, i shempalan-o yah taiyangki. Hatüo Damascus me ngohpu Christian kahtalan, Jesu te khümpu kahtalan iman-e pho peilak, pho peiyange iman-e shatlak. Hüyange hatüo te yemenglak she iman-e, hatüo nyüolak she iman-e taiyangki. Hüyangpoi hangke shipu shi iman taiye, shaaji Damascus ngoilak jingne she, pejong, no, Damascus chingman ngoipe pejong ngohnang khei, teman me gate, no, teman welcome gate, tüo lili ngohnang khei no, chingman ngoipe. Tüoke hatüo iman pejong, iman gate man ngoipe. Iman lam me kem ngohwante mokshe, no, mokshe wangngai, wangphilangpu ke teman, wangphilangwante yong nyamnang khei no, waike wante wang, hatüo lightning no, kalang she nang khei no. Hatüo ke mokshe, hatüo wangngai yong menge teyangki. Yashan je teyange, iman-a, hatüo Saul-a, i shaaji lam me tayangki. Yo, hatüo wangngai tepu kaiye shaaji i hangompe kingi. Tüokhei i hatüo i ongohpu koipong mepu i ye tayangki. Shaaji lam me tayangki. Yo. I lam me tayangki. Hüyange i shempalan-o shaaji nyamyangki. I ke lam me tayange shaaji hatüo wangngai sapu phei jam she shaaji i mükpom yangki. I hang-o yengi. Yo. I mük yong mei, mük mei phei kem ngoh shipu. Üpa hatüo wangngai saya phei shaaji i mük mengyangki. Hang-o yengi. Sheyang shaaji i wong yenang lam me tang ngohyangki. I ke lam me tang ngohwante ite Saul, Saul she nyikyangki. Tüokhei she i ao nyikpei she yashan. No. Tüokhei i iyangki, nanga aohi shi? Üte nyikpu aohi shi she i tongyangki. Tüowante Jesu janyangki. Jesu Saul te iyangki. Jesu, yo. Tao üja. Nang üte hangne shaoshi ne tamki? Nang üte hangne shang ne tamki? She, Jesuwe Saul te i ngaoyangki. Tüokhei i yong yashanyangki. No, Saul-e Jesu üyin me ngohnang she yeshing. Jesu Kahwang she yeshingpu jingne iye, hatüo Jesu te khümpu kahtalan ting te, tüolan te toi teilak jingne. No, iman te ümeng langlak jingne, iman pho peilak jingne. Hüke taishipu hüyangpu iye, hatüo lampa pa me Jesuwe, ite tekyangki. Hüke iyang hatüo ngao jayang saji, i yasanyangki. Yasanyangki pu shi, Jesu moyangki, saji numan, hatüo Damascus te yantüoh, she ngaoyangki. Hüke ngaoyange sa, i phei peipulan, i yah taipu i shempalan-e, saji Saul-a, Damascus chingnyu te saji iya, ken ne nyangki i nyingning te yekem ok. No, saji i püm nyai mayangki, i mükpom me tayangki. I hango yingi, i me wong yenang. Tüo jingne i phei peipu, i phei englüm me taipu. No, i jing ei halan-e, i phei jampulan i yah peiyange, Damascus ching mepu Judas she minpu nok me i angyangki. Hatüo Judas nok me ngoilak-o, Jesuwe, yo, Kahwange nyinge tamyangki, hatüo nok me ngoitüoh she. Hüyange iman, hatüo me ngoiyangki. Yo, hatüo me hatüo Judas she minpu nok me iman ngoiyangki. Hüyange, Saul, nyihlüm, phalüm, yo, three day and three night. Iya, hao yaha, yingo yeying. I yonge, jutei mongsangpu, yasanpu, iya hatüo, nyihlüm phalüm hatüo ngohyangki. Hüke ngohyange hangkipu shi, i vision, i mang me, no. Hatüo i, hüke lam me mangki meiki ke ngohwante ite, Ananias she minpu kahta, yao hipa, hatüo i ngeyangki. Hüyange i tangte hatüo pei ngeyangki. Hüyange Ananias tao hipa kahta. Hatüo kahta-o ünyo, hatüo kahta te mo Kahwange ünyo ngaoyangki. Nange hatüo Saul she minpu Jerusalem mepu naoshe. Christianlan te shaoshi tam ngohpu naoshe. Hatüo Damascus te peiyang ngohnangpu. Tüokhei nang taiye ite yoppe tamtüoh, she ngaoyangki. Ananias-e yonge nyampu nyamnang pei. Hangne Saul-a Christianlan te toi taiye kem ngohpu. Christianlan te yonge shaoshi tam ngohpu kahta. Hüyangpu hatüo tangte taitüoh she wante Saul te, iye nyam yahpoi, tao Kahwang ngao jailak. Kahwang ipu ke nanglak she iye, Ananias-a Saul tangte taiyangki. Taiyange, Ananias-e, hatüo Saul te iye shang me shingyange Kahwang te yoppe tamyangki. Yoppe tamyangki, hüyange aope i yoppe tamyahpei, hatüo Saul mükpom te ngohpu. Nyihlüm phalüm mong te mükpom te ngohpu saji i mükpom yangki. Hüyange i wong tüoyangki. Yo, hüyange Jesu jeng Ananias-e ngao tamyangki. Nang phei ngaopu, Damascus peijong me ngaopu Jesu üte nang tangte peitüoh, shipu kheitüoh peipu-e. She iye, yoppe tamyangki, Kahwang jing nyüo tamyangki. Hüyange üne nyih, Saul, saji i wongnang, i haying, hüyange, hangkipu shi, iye, baptize tamyangki, baptiyangki. No, saji taowa Jesu Khrista te ütinglak. Saji taowa Jesu Khrista jingne yonglak. Jesu Khrista te mengpu kahtalan jingne ngohlak she saji iye, hatüo Damascus nyu mepu iye Kahwang min me, Jesu jingne konnyüo kongwangyangki. Hüyange kahtalan mapu yasanyangki. Kahtalan mapu, hatüo kahta yemeipu kahta nu ütinglakpu yang. Jesu tokphei te woipu yang. Toman-e Khrista te menglak. Jesu te menglak she mepu kahtalan ütinglak yangki, ite yasanyangki. Yo. Tüokhei, hatüo Saul ngao me teman ütinglak a, teman hatüo Saul pungao me shinglak a, Jesuwe hanghi kahta, hangkipu kahta ne ngohyahpoi, Jesu shüpshe kaiye, meipu chingshane je, yemeipu kahtalan te-o Jesuwe shüpshepu. No. Tüokhei, Jesu teman moilan te kennang. Saul kih-e teman hipak hipak teman mongshinang, nyupalan ngao ye jainang, nang shüm nyushimpalan phei tenang, üjikma pene tale loyang ngohnang khei no. Taya shipu toiye tam yahyang ngoh no. Yangpe Jesu no, nang te mengwün ne tam hunang. Hüyange nang kahta ümei ne menge tam hunang. Hüyange Saul yemeipu ngohpu, no kahta te toi tei ngohpu, i mongjang a, Jesu i lei tamyangki, hüyange i jingne, kahta ümei ne menge tamyangki. Tüokhei Jesu, nang hi ite tinglak kema. No, nang hi Kahwang te yop kema, Jesu nange yanne tamlak. No, Jesuwe nang yanne tam hunang, nang kahta ümei ne menge tam hunang. Teman me ngohpu yemeipu pap, no, ünu khongküm wün hunang, hüyange i tangte pei hunang. Tüokhei, Paul pungao kaiye tenyih teman-e, kahta ümei ne menglak jingne, ünu yemeipu ngoiyape Jesu üte mengwün kelak. Jesu tao kahta ümei ne lingye kelak she, ütinglak a-o she, hatüo pungao inang, hüyange hatüo Saul she minpu kahta, i saji iya, üte saji Paul she nyikpha, sheyange Kahwang jingne kahta ümei ne mengyangki. Tüokhei, hatüo Saul mongleppu pungao kaiye teman moilan te moiman pha. Thank you.